Jilanaka, kullakanaka, aski arumakïpana, mayampi kutt'anitaxarakikiwa, aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ay uka wakichäwimpi. Jallallt'anitaptawa, jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa uñt'anipxta, ukhamaraki arktanipxta aka SEO TV, ay uka canal tuqiru, ukhamaraki mayampsa amt'ayanipxäma, Tupac Katari satélite uka tuqi mist'ataski, ukhamaraki aplicación uka sapaqt'asitarakispawa aka Play Store tuqita, ukhamaraki redes sociales, Facebook, ukhamaraki YouTube tuqinakansa uñt'atarakispawa. Jallallakïpanay jilanaka, kullakanaka, aski arumakïpan, kusisiñ arumakïpan, kusisiñ urunakakïpan, ukhamaraki k'umara urunakakïpan. Usunakaxa sarnaqakirakiw jilanaka, kullakanaka, aka thaya urunakanxa isthapt'asipxapuniñäni, ukhamaraki manq'anaksa, suma manq'anaksa manq't'asipxañanakasakipunirakispawa, sasinwa amt'ayanitapta jilanaka, kullakanaka. Jisa, jilanaka, kullakanaka, pasir domingo uka uruwa ministro de Educación, jupaxa wawanakaxa samarxaniwa, sasinwa yatiyaniwayi. Ist'aptati, jisa, ist'apachata, jichhüruxa janiw wawanakaxa yatiqapxiti uka llika tuqisa sum, janiwa yasta awk taykanakasa inas samararakchi, yatichirinakas uka pachparaki, yaqhipanakanxa wali jiwatanakas utjaraki, ukhama wali kunaymananaka yatisi jilanaka, kullakanaka. Jichhüruxa aruskipt'añäniwa jilata Hugo Luis Vásquez Choque. Jisa, aka yatiqaña, yatichäwi aka maranxa kunjamaskisa, aka niya chika maranxtanwa jilanaka, kullakanaka, ¿no? ¿No? Jupaxa cientista en educación. Jisa, aka kunjamasa yatichasi, kunjamasa yatiqaña, kunawsanakapachsa, kunjams mä markax sartaspan yatichaña yatiqäwi tuqimpi, uka tuqinakat yatxatatawa. Ukhamaraki aka jach'a yatiqañ utanakan jupaxa yatichaskaraki, ¿no? Wali yatxatasa sañäni, jupasti maestría uksa tukuyaraki aka psicopedagogía en educación superior. Jisa, kunjamsa yatichasispan aka jach'a yatiqañ utanak tuqina, ukhamaraki doctorado. Jisa, aymaranakax ukhamaw jilata Hugo Vásquez, jallalla jilata Hugo, ¿no? Nanaka waynatpachaw uñt'asipta, ¿no? Jikisitana, jilata Hugo, jallalla, jupaxa doctorado, ¿no? Aka ciencias de la educación e investigación, ¿no? Kunapunisa aka yatiqaña, yatichäwi, yatxataña, kunapunisa. Ukhamaraki jupaxsna, jichhasa sarantaskakiwa aka postdoctorado. Jilanaka, kullakanaka, arunt'asiñäni nayraqatpacha jilata Hugo, este, Hugo Luis Vásquez, askinanpun purt'antax khaysa provincia Aroma, Ayo Ayo, ¿no? Tupac Katari yurkanas uksatpacha, ukhamaraki Alto Pumani, arunt'añäni, uka markansa ist'asippachistu jilata Hugo. Walikiwa jilata Rubén, yuspagara invitatamata aka programamaru. Arunt'asiñäni taqi jilanaka, kullakanaka, patankirinaka, yungas manqhankirinaka, aymaranaka, niyawa, yasta, qariratakiwa, niya ikintapacha, ch'uq llamayusa, ch'uq ajllisisa, yasta, niyaw ch'uñ lurantapxarakpachani, juna, mä jallalla, jilanaka, kullakanaka, tiyunaka, tiyanaka, waynanaka, tawaqunaka, wawanaka, jumanakaxa uñt'anipachistawa, chharumanxa mä aruskipt'awañäniwa educación tuqita, jila, yuspagara jilata Rubén invitatamata. Jallalla jilata Víctor Hugo, chiqpachansa aymaranakaxa paypach arsa yatiraktanwa, kastill arsa, ukhamaraki aymar arsa, ¿no? Ukat inas paypachatsa, ukhampuni arunakaxa, ¿no? Ukax kamsañaspasa, paypach arutsa aruskiparakiñäniwa. Jilata, este, Hugo, miymarawa mä español jaqixa akham yatirirakikiwa, ¿no? Kamsatasa Alejandro Entrambasaguas, ¿no? Entrambasaguas. Kamsasas sawayi aka Bolivia markachirinakaru, ¿no? Jiwaskas jaqinakaru sañän, qhanpachansa, ¿no? Jupanakarux kamsasasa. Ah, no, uka jaqinakaxa son gente de nivel intelectual nulo, gente analfabeta, ¿no? Gente no civilizada. No, son ese tipo de gente. Sasawa saniwayi, arsuwayi. Ukat akax janiw jichhakïkiti jilata Hugo, ¿no? Janiw jichhakïkiti, antisas nayra pachanakatpachpuniw utji. Jilata Hugo, kunjamaksa, jumaxa kunjamatsa akhama yatxatañaru uchasiniwayta, nayraqatpacha jilata Hugo markachirinakaru arst'añäni. Walikiwa jilata Rubén, jumanakaxa yatiptawa, janiwa faciläkiti yatxatañ utanakaru mantañaxa, ya. Janitixa tatamaxa, mamamaxa aka qullqinakampi yanapt'ätamxa ch'amawa. Ukatwa nayaxa colegiot mistusaxa trabajiriw sarta, ¿cierto? Albañil, parquetero, carpintero, wal taqikunatpin jil trabajt'awayt. Ukat trabajonakawa más naruxa ch'amanchawayitu, ¿ya? Universidad mantant. Ukatwa universidad mantant, sax ya mistupiniw kan. Tesis lurantaraktwa, ¿cierto? Ukatxa uñjaraktwa, ¿cierto? Programas posgraduales, ¿cierto? Diplomado, especialidad, maestría, doctorado, postdoctorado, taskakiwa. Ukhamawa yatxatawaytu. Ukatwa aka extranjeronakaxa, ¿cierto? Mantanipxi, jiwasaruxa jisk'achañ munapxistu. Aymaranakaru. Janiwa aymaranakaxa ukhama ignorante sasa saskistaspati. Jiwasax yatxata. P'iqinitanwa, ¿no es cierto? Kayunitanwa, amparanitanwa, lakanitanwa, yatxatsnama. Ukatwa waynanakaru, tawaqunakaru, jumanakaru sapsma, yatxatapxam. Jiwaspachawa apnaqasxañasna. Ya, jaqinakaxa, jumanakax uñjaptawa, ya, aka gobiernonkirinakax, sapürwa corrupción, corrupción. Qullqiki lunthatasipki. Jupanakax janiwa aka Bolivia markasar munapkiti. Munapxaspaxa, educación, salud, ¿ya? Proyectonaks lurapxaspa. ¿Ya? Educacionar inversión, ¿ya? Proyectos a corto, a mediano, a largo plazo. Un proyecto país, janiw utjiti. Ningún gobierno. ¿Ya? Mantapxi, ya está. Kunas lunthatara, kawkhat apsna, kawkhat. Ya está, bolsillo para que ya está, qullq winantasipki. Jumanakax, jichhürunakax uñjaptawa, ¿ya? Aka tata Murillo. Qawqsapas waxtan. Jichha gobiernonkirinaka ukhamaraki. Kamachasipchi. Janiw yattan. Pero uñjaraktanwa, jichhürunakanxa, janiwa educación uksaruxa, aka inversión proyectos, ¿cierto? Sisnawa, aka corto, mediano plazo, janiw a largo plazo utjiti. ¿Ya? Ukhamakiwa sarnaqtan, jilata Rubén. Janiwa aka Collasuyo markasar munapkaskamachit. Ukhamakiwa improvisación sapxarakiw mä arunxa, ukhamaki apnaqxapxi. ¿Ya? Ukhamakiwa, jilata Rubén, aka educación wali llakiskañawa. Wali kulirañamarakiwa. Jichhürunaka jumanaka uñjaptaw. Aka tata ministro vacación sapxakiwa. Janiwa vacacionar, jichhawa thayax jutaskan todavía. Jichha khununtan, Rubén, yattan jiwasaxa, may khununtan cuatro juyphix todavía purintaskan. Ch'uñ lurañtaki. Ukarsa vacación, más bien, ministroxa sawayañapa. Jichhax janiw, janiw munastakit. Aka ciudadanakanxa, wawanakax utat pasasipki. Zoom, Meet, plataforma. Chayat vacación, sasax, ya, tele, celular, anat'asipkana. A ver, jilata Hugo, uka tuqit juk'ampi mä k'it jumanakaxa, aka jach'a yatiqañ utanakanxa. Uñakipaptawa, ¿no? Kunjamaskis yatichäwi. Kunjams wawanaka yatiqasipki. Aka jichha maranxa, kunjamaks amuyatanakamarjama, jumanaka amuyasipta, wawanaka yatiqaskapuniti, kamsatas yaqhipanakax sarapxi yatiqañ utanakar patanakanxa, maykip uru, aka jach'a markanakanxa janirakiw sarapkiti, kunjamtï sktax uka Zoom, Meet, ¿no? Uka plataformas virtuales, janiraki maysipanx wakichatäktanti, kunasas jalaqta. A ver, jilata Hugo, uka tuqita inas jach'aspa parlañaxa. Jach'aspa ukat. A ver, kunanakas amuykipt'añataki, markachirimp amuykipt'añataki jumanakaxa amuykipt'apta, jilata Hugo, uka tuqit mä k'itampi qhanañcht'awañäni. Walikiwa, jilata Rubén, payaruwak partksnaxa, mayaxa yatichirinaka. Mayasti yatiqirinakaraki. Jichhürunakanxa, aka pandemia COVID-19 ukaxa katjawayistuwa. Bolivia markasanxa janiwa yatichirinakaxa aka plataformas virtuales uk yatipktanti. Ukawa mä deficiencia saraksnawa, ya, aka yatichirinakanwa. Janiwa computadoranak churapxarakiw, maya gobierno amtanwa, computador churawayiw. Janiw apnaqañs yatipktanti. Ya, yaqhipanakax hasta umañatakis churxapxakirakïn computadora, mayisas, con empeño sapxakirakïn. Mayt'asiñata, qul mayt'asiñata. Qul mayt'asiñata, ukhamaki apnaqapxän. Jichhürunakanxa, uka wali wakisirux. Munta. Chaki amtasippacha yaqhipanaka. Chaki amtasippacha, yaqhipax ya chhaqayxapxi, ukhamakïxapxi. Jichha, ukawa yatichirinakax janiw apnaqapkiti. Kunjams yatichañ, kunjams manta. Yatiqirinakaxa, yaqha, janiw yatipkarakiti. Jichhürunakanxa, walja aka markankirinaka, aka comunidadankirinaka, janiwa computador, laptop, celular, ukanipkiti. Ukat, ukatwa walja yatiqirinakaxa, ya hasta deserción sapxarakiwa. Janiw escuela sarxapxiti. Kunjamarak yatiqapxanist jan celular jan, porque educación virtual kuwachxan. Ukatxa wali llakiskañaw, jilata Rubén. Yaqhipa ukhanakan, jilata Hugo, utjarakiwa walja wawaninaka, phisqa wawani sañäni, mayni. Ukhama, ukhama. Ukata phisqa celular munxixa, phisqa laptop. ¿No? Ukhama, ukhama. A ver, qhanañcht'askakiñäni juk'ampi, jilata Hugo. Ukhamapiniwa, maya, jila uñtxa, llatunk wawaña. Cual, mira, llatunk celular, o llatunk, mira, kunjamas. Mayni maestro, ya está, link, ya está, apayanxi, ya está, mantxañarak, may apayanxi, ya está, aparasxapxaki mä celular, ukat, ya, tani, ya está, munxapxaki. Yaqhipanakaxa yaqharakiw. Taqi kunanipxarakiwa. Computadoranip, laptop kanip, celular kanip, internet. Taqi kunan. Janiwa taris lurxapxarakiti. Awkixa trabajan. Taykaxa trabajit sarxaraki. Ukat wawakiw kiras. Wawaxa ukat anatiskiki. Mantaraki, laptop mantaraki. Ukat mä taris ni apayxit plataforma uksanakar. Ya, pero yaqhipanakaxa anch munaparaki yatiqañ. Cuatwa kulirañjamaraki, llakisiñjamaraki, aka yatiqañ utanakan ministro de Educación uksanxa ch'amanchaspa. Ya, yatichirinakaru, yatiqirinakaru. Ya, tatanakakiw wali llakistaxi. Tatanakakiw, mamanaka, janiw as trabajiris sarxapxi, inaqiris sarxapxiti. Wawa larurkas t'uñchukt'axirkiwa. Qullqiraki jan utjkit, megas alañarakiwa. Internet gratuito janiw utjistuti. Churunakankxa Bolivia marksa internet más caro saraktanwa. ¿Cómo? Janiwa taqi aka patanakanxa utjkiti. Aka ciudad Alton saniwa. Yaqhip zonanakan ni mantkiti. Janiw. Chiqaw. Janiwa. Chiqaw. Cuata yatichirinakaxa a veces, ya, mantapxam, tari apayanipxam, sapxaraki. Kunjam apayan, ni mantkchitix. Cuatwa wali llakiskaña, jilata Rubén, aka yatiqañ utanakanxa janiwa mä calidad saraksnawa. Suma yatichawi. Aynacharukiw saraskta. Maymaraxa ukhamaraki. Chikamarat clausura. Jichha, mira, vacación. Faltaskiw thaya uruna puriñapaxa. Cuatwa wali llakiskaña, jilata Rubén, aka sistema educativo nacional, saraksnawa. ¿Ya? Walikipuniw jilata Hugo, chiqpachansa qhanañcht'asktawa jilata Hugo, llakiskañakiwa jichhakama, jutata. ¿No? Kunjams wawanaka yatiqaski, chiqpachans wali ch'ama tukuñanakawa utjawayi, utjaski sasawa qhanañcht'asipkarakistu jilanaka, kullakanaka. Inas jumanakax qillqt'anipxarakismawa, khitinakas inas uñt'asinikta, a ver, kunjamas jumanakaxa yatichasipkarakta, wawanakas kunjamsa yatiqasipkaraki, ¿no? Jilata Hugo, inasa, a ver, maysatxa saraksnan, a ver, kuns ministro de Educación, uka Ministerio de Educación lurañaspa. Aka wawanakasawa, janiw nayrapachanakanktanti, ¿no? Inas nayrapacha jaqinakax, inas jisk'achañampixa, yaqhipanakasapxaraki aka pandemia sutinichixa, aka mallku usu, jach'a jiwayir usu sañäni ukhamaxa, ¿no? Yaqhipanaka plandemia sapxiwa. ¿No? Akax markanakar aynacht'añataki aka usuxa sapxiwa. ¿No? Jiwasan yattanaya, jani ukapi, uka llika, internet, uka janixay taqi ujar purkchitixa. ¿No? Ukhamatix purispa, anchitaxa, inas waranqanaka uñtasipksnaxa aka wakichawsa. ¿No? Ukhamaspa, khitinakatix jach'a markanakanktanxa, ukanakaki uñtasipktan. Jilata Hugo, a ver, yat, aka, ukhama, uka pachparakiki, ¿no? Yatiñamarjama, uñakipatamarjama, kuns lurañapaspan aka Ministerio de Educación. Inas jiskchiman, ¿no? Juma pachpara, a ver, jumatix ministro de educador, ministro de Educación. Ministro de Educación, ¿kumas? Kuns lurasman. Kuns lursnan, jilata Hugo, aka wawanakatakixa. Walikiwa jilata Rubén, wali suma jiskt'awimaxa. Ministrosnaxa, ya, jiwasaxay aka markasan yuriristanxa. Markasar munasna jiwasaxa. Ukhamatxa jiwasaxa arumay urupiniwa trabajaraksna. Ya. Patanakarusa mistsuraksna. Aka, jupanakaxa gobiernonkapxiw anchitaxa. Ya. Ministro de Salud, Ministro de Educación. Ukanxa, jupanakax uñakipapxiw. Jichhaxa, saraksnawa, yatichirnakaruxa, jupanakaxa gobiernonkapxchixaya. Yatichirnakaruxa vacunrapxañpanwa. Cha ukawa, Ministro de Educación si. Cha vacación adelantaña, vacunasipxañiwa. Jupanakax, ya, ch'amanchapxañpan, ya, maestronak, educación es primero. ¿Cierto? Ch'amanchapxañpan, vacuna normal, digamos, trabajantapxañpan. Ya, maymarax janiw trabajatakiti. Wawanaka, jisk'a wawanaka janiw yatipkiti. Ya, nivel inicial saraksna. Uñch'ukt'apxarakiw mä rato celular. Ukat yasta uñch'ukt'asipki, yaqakham uñch'ukt'aqa chaqa. Ukatxa, fortalecer proyectos, saraksnawa. Ch'amanchaña. Ya, Boliviaxa jach'awa. Patanakan janiw internet utjkit. Uksanakaruxa, kunchuksna. Ya, sarakinwa, ¿cierto? Educación a distancia. Ya. Cartillanak, aka cartillanaka, chita uñaraskta. Ya. Janiwa contextualizado sarakiw marujam, ¿cierto? Jiwaspacha, diga. Janiwa contextualizatakiti. Ya. Maestronakasa janiwa ak'amnaqkarkiti. Ukatxa, jiwasaxa, patan comunidadnakasanxa uñjir sarañawa. Ya. Ukatxa, aka cartillas, ¿no es cierto? Que evaluación y nivelación de aprendizaje satarakiwa, ¿no es cierto? Ya. Ukanakaxa patanakar kuna uywanakas, ¿no es cierto? Jutji yapuchawinakasa. Ukhamarjama aka cartillanakax wakist'ayatañpan. Aka ciudad markanakanxa ukhamaraki. ¿Ya? Ukaw contextualizado sata. Cha ukanakaw wali falti. ¿Ya? Cha, janiwa vacación ampiki, ya, vacación, ya, manos cruzadas, sigue irnaqasqueño. ¿Ya? Ukawa makita falti, ¿cierto? Falti saraksnawa, proyectos a corto, a mediano, a plazo. Y un proyecto país, ukaw jan utjkiti. Un proyecto país. Sapa mä presidente sarakstaw manti, yasta, kuns lunthats, kuns kawkats, ukanakakiw uñch'ukitaski. Ya, janjamakiwa aka Qullasuyu markasa munapkaskamiti. Ukatwa jiwasanakax, aka waynanaka, tawaqunaka, mä-naka yatiqantapxam. Universidadnaka mantapxam. Khitinakatix universidad, ya, tukuyxapxta posgrado. Aymanakaxa, ukanakar mantasaxa, wali yatiqantañäni. Ukat qhipürunxa, jiwaspacha amnaqasxañäni. Ukatwa, jilata Rubén, aka gobierno central, saraksnawa, jupanakaxa trabajipan. ¿Ya? Aka wawanakasa, waynanaka, tawaqunaka, yatiqapxam. ¿Ya? A nivel internacional saraksnawa. Jupanakampixa igualaysnawa. Igual, igual. Ukatwa PISA satamayax. PISA saraksnawa. Ukat mä organización sarakiwa, aka evaluación de aprendizaje sarakiwa. Ukat a nivel internacional, ¿cierto? Matemática, física, química, ciencias naturales. Walwa competencia sapxarakiwa, ¿cierto? Wal, khitis nayrar mistsun sasa. Bolivia janiw ukankiti. Uñjapxam, internet mantapxam, ¿eh? PISA, Bolivia thaqtapxam. Janiw uñstkiti. Ya, janiw uñstkiti. Chile ukankiw, Uruguay. Ya. Ukat jupanakaxa, yast competencia. Ukhama yatichirinaka yast yatiqap, yatichapxi. Janiw yatiqirinakaxa, ukankapxañpaw sapxiw. Ukat yast yatichantapxi, ayuru mayuru. Preparación sapxarakiw. Yatichapxi, yatichapxi, ukat istu, yatichirinakapaxa, yatiqirinakapaxa, yasta, sarantapxi. Ya, competencia saraksnawa. Deportens ukhamarak ukhanti. Khitinakatix pelota anatipki a nivel interno uñast'ayapxi, hasta yaqhip paisanakar yast contratapxarak ukhamay jina, jilata Rubén. Ukat jiwasa, kunatsa jan jiwasa, a veces derecha, neoliberal, neoliberal, sapxi, ukanakar jiwasa mantañarakiw ay, aranakama. Competencia, kunatsa jan ukanktan. A nivel, saraksnawa, índice de desarrollo humano. 114, ichax kamacha, 107 uñstaraktan. Untarak, untaraksnawa, que Chile akanka que un resto. Cochabamba, ya Chilekiri 43. Nivel de desarrollo alto. Jiwasa, kunas faltisktu. Ukawa, ¿cierto? Jilata Rubén, wali amuykiptaña. Aka gobiernonkirinakaxa ukhamakiwa mantapxi. Yasta, sueldojamak, yasta, ganañ munapxi, kawkhats aps, ma, lunthatsi, kuna, que janiwa aka Qullasuyu markasar munapkaskamachiti. Munapxaspaxa educación uksaruxa. Nayrankaspay. Salud, ya. Ukanakawa indicadores sarakiwa, ¿no es cierto? Nivel de desarrollo humano. Amraqapxa. ¿Ya? ¿Cuánto de pobreza? ¿Qawqhas ganta? ¿Qawqhas jiwasaxa ganta? Sueldo mínimo, ¿cuánto? Aynachankakipintani. Janiwa kiti gobiernos anchitkama, ¿no es cierto? Anchitaxa ministerionanki maestronakaw q'al mancha, jiwasa uñjtanay. Ya, gobierno pasinakax. Ya, nanaka apnaqapxa Ministerio de Educación mantapxiw, ch'amanchapxiw. Está profesor, ¿qué? Viceministros, profesores. Chaya, reforma, janiw munapkänti, reforma, ¿no es cierto? Ley 070. Kunas cual machapxan, nipiniw munapkänti. Kuna reforma, janipiniw uñjktanti, ya, mira. Jupanakaxay anchit ministerionkapachaxa. Ya, yaqha, no sé, reforma, paradigma saraksnawa. Janiw kunsa uñstayapkiti. Más bien, ya, vacacionapansa. Escuela saraktanwa, ¿no es cierto? Walja yatichirinakaw faltaski. Wawanakax jichhakamaxa janiw mä clases sastan pasapkiti. Taykanak, awkinakax llakistapxawa. Kunjams janiw liyiñ yatipxkaniti, qillqañsi. Ukatxa wali llakisiñjama, jilata Rubén, walispawa parlañaxa, pero pachawa taqatistana. Walikipuni jilata Hugo, chiqpachansa jilata Hugoxa saskiwa, yatiqaña, yatichañaxa jani vacación samarañankitixa. Janipi, janipi. No, ya, a ver, samara ukhamäxanicha, ikik ikxasa, sasisna. ¿Kunsa yatiqañäni? No, chiqpachansa yatiña, yatiñ kankaña ukaxa sapürutjama yatiqasixa, ¿no? Yatichiritsa yatiqaraksna, naksas yaqha tuqinakatsa. A ver, jilata, uka aruskipt'ata aka wawanak tuqita, ¿no? Waynanak, q'axu waynanak tuqita, ¿no? Aka primaria, este, inicial, primaria, secundaria, ukham sutimpi uñt'atarakiwa. Ay, ukhamankasktan, ¿no? Inas, kunjamti jilata Hugo saskäna, walispa parlañaxa, ¿no? Ukat aka awkitanxa aruskipt'asktan, amuyt'añataki, mäk'itampi. Aka Ministerio de Educación mä markanxa, kunjamtix militaranakarux payllaski, wali jila, ukhama yäqatäñapaya. No, yatiñ kankañanchixaya, jilanak kullakanaka, ¿no? A ver, aruskipt'arakiñäni mä juk'itampi, aka jach'a yatiqañ utanakansti, jilata Hugo, jumaxa uka taypinakanxa chikanchasirakikta, jak'atnamakis uñjta, wayn tawaqunakaru yatichta. ¿Kamsasipkis jupanakaxa, kunjamakis uka taypinxa? A ver, aka jach'a yatiqañ utanakanxa, ¿niya pachparakikiti, janksaxa yaqhach utji? Inas waynanakax irnaqañankapxarakiwa, juma kunjamti jumax saskayäta, jilata Hugo, ch'amakiw aka markasanxa. Irnaqañama, ukhamaraki yatiqañama. Jach'a yatiqañ utarux sarañama, ukhamaraki irnaqañama. A ver, uka tuqitraki, a ver, amuyt'ayawañäni markachirimpi, amuyt'awayañäni, jilata Hugo. Walikiwa, jilata Rubén, aka jach'a yatiqañ utanakanxa ukhamarakiw. Ya, waynanakaxa, yaqhipaxa sapakipxiwa. Patanakat jutapxi. Ukat yaqhipax patankasipkarakiwa. Megas janiw utjitsi, una hora, dos horas, que ya janiw utjitsi. Ukatxa aka nivel, ¿no es cierto? Educativo, nivel académico saraksnawa. Ukax aynacht'askarakiwa. Ukatwa wali llakisiña, jilata Rubén, ya, niya pachpakirakiwa. Yaqhipanakaxa hasta irnaqapxiwa. Ya, meg alasiñataki. Janiwa taqinixa wifi sistanwa, ukax utanakanxa utjiti. Ya, trabajipx. Ukat kunasarakisa ullart'apxanisti. Janiw ullañatak yast pachas utjxiti. Trabajapxchixaya. Arumax yast urpaqar trabajap, aruma yast mantap, qaritakixapxi, jilata Rubén. Yast, a veces, janiwa, por Zoom, por Meet saraktanwa, como videoconferencia. Habiliten sus cámaras, arnaqaskañas, arnaqaskañas. Nanakiw yast parljaptxa, ¿no es cierto? Aka laptop saraksna, computadora. Janiw, ikxap, como que yaqhipanakax kun lurasipki. Janiw uñjktati. Inas irnaqasipkakchi. Inas irnaqasipkakchi, ukhamawa. Ya, nayarux sapxitiwa, licenciado, estoy trabajando, sapxi. Irnaqasit ukat isch'ukiskarakt siw, ukhamawa. Jach'a yatiqaw utanakan. Yaqhipanakaxa, yasta awkis taykax trabajt'apxarakiwa, jupanakaxa utankasipkarakiwa. Jupa wayna tawaqunakaraw sapsmawa: liyipxa, qillqapxa. Jiwasatix jan qillqkañänixa, ¿khitis qillqani? Jichhürunakanxa, bibliotecas saraksnawa, libros extranjeros, como que ukan phuqantataski. Un promedio saraksnawa, un 80% libros de conocimiento extranjero, un 20% nacional. Ukwa jiwasaxa maystayañsna. Un 80% producción, ¿no es cierto?, nacional y un 20% extranjera. K'ampikipañ. K'ampikipañ. Ninkhata uñakipaskayät aka yatiqañ yatiqaw tuqita. Aka Piaget, Watson, Bruner, aka Skinner, Vygotsky, ¿aka maynis aymarapachati? ¿Bolivianokipachach? Janiya. ¿Cómo? ¿No? Teorías saraktan, paradigmas, epistemología. ¿Khitisa qillqani? Jiwasaw más bien saraksnaxa, yaqha paisna apaysna conocimiento. Kunapinsa, ¿no es cierto? La ciencia viene de afuera. Porque nosotros podemos más bien exportar nuestro conocimiento. Ukatakixa, jiwasaxa, ullañ, qillqañ. Janitix ullkañänixa, janix kun, mä oración, mä párrafo, arunakasax janiw utjaniti. Ukatwa, waynanaka, tawaqunaka, jumanakatixa, internet, wifi, ukanipxta, computadora. Ya. Liyipxam, qillqapxam, ukanakawa jiwasaxa aka Collasuyo markasaruxa tijawaña. Jiwasaxa pasiri kitanu, jilata Rubén. ¿Cómo? Pasiri kitanu. ¿Cómo? Wawanakasax jutaniwa. A ver, kun lurawayta, kanaka, sapxaniwa. Ukatwa jiwasaxa libro saraktawa, ¿cierto? Ya. Qillqantawayasna. Amuyunak. Amuyunak tijawañ. Ukat wawanakax uk ullart'apxani, sarantasipkakirikiniwa. Janitixa jiwasaxa qillqkañänixa, yaqha jaqinakakiw qillqaskan. Jupa jaqinakax qillqiwa. Amuyuparjam. Amuyuparjam. Jumanakax, jiwasanakax yattan. Historia de Bolivia, por ejemplo, de Carlos de Mesa. Jupa amuyuparjamay qillqawi. Kunanakatix paskänxa, ¿cierto? Aka organizaciones sociales, ¿no? Aymaras, que, ¿no? Ukanakax jupankit. Ukat nuevas generaciones, wawanak jutapxi ukanakax. Uk liyxapxi, ukaki yatxapxix. Jani la verdadera historia de Bolivia uk yatipkitixa. Ukatwa jani inasa aka Boliviasa munsktan. Anqax markaki munataskix. Anqax markaki munataskix. Ukatwa tawaqunaka, waynanaka, yatintapxam. Jani licenciaturakis kirasipkam. Diplomado, especialidad, maestría, doctorado, postdoctorado, lurapxam. Ya. Khititix parlaptanxa, janiwa tayka awki apoyo saraktan, ¿no está? Qullqi churap. Nayaxa irnaqas, universidad saras. Irnaqas. Ukhamakiwa tukt'awayta. Mä visión saraktan, un objetivo, un proyecto de vida. Uk jumatixa munstaxa, ya, purita ukhakam. Pero jumatixa, a ver, no sé, por obligación sasakiw yaqhipax sarxapxarakna. Awkinakan yast, sarm, sarm, sarm. Janiw ukakiti, waynanak tawaqunakxa. Jumanakaxa, taqi chuymampi, ch'amampi, motivación saraksnawa, sarantapxam. Ya, un proyecto de vida serio. Ya, ukanakawa wali munasi, ya, p'iqinchaña, ya, waynanakar. Nayax saqkipin. Jumanakaxa, waynaptawa, sarantapxam. Ya, hasta postdoctorado, jiwasanakaw apnaqasqañsa. Ya. Ukat lup'iskayätwa, jilata Rubén. Aka senadores, diputados, asambleístas, concejales, saraktanwa. Profesional apxañpawa. Jichhürunakanxa, uñjtanwa, aka diputadonak janiwa profesional apkiti. Ukat, jiwasanakaxa, ¿no es cierto? Gobierno central, ukaxa asesor sapxi. Pä sueldo pagasktanxa. Asesor pagi. Diputado, uka, yaqhipanakax janiwa isk'achañ munkti, pero aymaranaka, quechuanaka, quechuas, guaraníes, hasta profesionalaptanwa. Uka waynanakaruwa, aka candidatos sistarwa, ukanakar mantapxañ, mantasnaw. Janiwa khitirus, khitirus nax isk'achañ munkti. Pero ukaru sarañsna. Presidentexa mínimo doctoradonïñpawa. Vicepresidente, doctorado. Ministros, maestría mínimo. Gobernadores, alcaldes, ya, maestría. Ya, concejales, saraksnaw asambleístas, ya, mínimo licenciatura. Janiwa, jichhürunakanxa uk uñjktanti. Ukatwa pä sueldo pagasipxi. Asesor, juparux pagapxarak diputado. Ukaxa Bolivianak pasi. Profesionalaspaxa, jupay proyecto rurantañpaxa. Leyinak qillqantañpaxa. Ukataxa jich chhijllatachi, ukataxa mantchixa. Jani uku, yaqhipanakas uñjaskayätas man p'itasipkuna. Asesorapaki luraskixa. Ukat ukhamawa, jilata Rubén, arumpaqaras hasta parlaskaksnawa, jilata Rubén. Kunaysi taywan ukhamaw, empezaw ki. Ukhamaw, jilata Hugo, chiqpachansa, jilanaka, kullakanaka, jilata Hugo, jupan arunakapaxa p'arxtayapxarakstwa. No, aka markasaxa yatiñampi apnaqasiñapawa. Janitix yatkañäni, jilata Hugo, kunjamtix saskayätaxa. Jan kun yatisaxa, aymar taypinxa satawa: jan kun yatisaxa, amuskañaw sas. Amuskañaw. Ukhamaw, ¿no ve? Ukhamaw. Yatisa parlañax, sañaw sawi utji. Ukat ukhamañapapi. Mark apnaqirixa, ukham aka kun amtayaskistu jilata Hugoxa, aka mark apnaqirinakaxa, yanapirinakapachaxa, aka ministronakaxa, amparanakäkaspas, nayranakäkaspas, nasanakäkaspas, lakäkaspas, ukhamapxiya, mä markanxa, jupanakaxa. Ukat mayniti juykhuskanisti, ukat nayrarakini, ¿no? Kunjams uñjaspa, ¿no? Mayniti uqaraskani, ¿no? Jan ist'kanisti, ¿no? Kunjams ist'aspa. Jilanak kullakanaka, ukatpi wakisirix, jilata Hugo, ¿no? Wayn tawaqunakar iwxt'asiktama. Jach'a yatiqañ utanakanxa, khitinakatixa, aka posibilidades utjapktam jupanakaxa, yatiqappan. Yatiqappan, ¿no? Aka investigación tuqit kunjamakis jach'a yatiqañ utanakanxa, jilata Hugo, jichhakamaxa uñjaniwayta, khaysa UMSA tuqinsa, aka UPEA tuqinsa, aka El Alto markatpachu anchhitaxa chikañcht'asitaski, jilanaka, kullakanaka, akanxa Universidad Pública del Alto, ukawa mä jach'a yatiqañ utji, aynachu Qayapu markanxa, Universidad Mayor de San Andrés, ukarakiwa, este, estado, ukana jach'a yatiqañap utji, ¿no? Ukat yaqhanakax utjaskinasa, ukaxa payllañaxi, ukax qullqininakatakixi. Ukat kunjamakisa aka investigación tuqitakix qullqixa apayasiskiti, utjiti, janicha, kunjamakisa, jilata Hugo, jichhakamaxa? Walikiwa, jilata Rubén, aka jach'a yatiqañ utanakanxa utjiwa mä dirección saraksnawa, investigación. Ukanxa mä presupuesto churatawa. Ya, churatawa. Cha aka p'iqinchirinakaxa uk apnaqapxañpa. Ya, buena administración saraksnawa. Ya, ukat mä juk'akirakiwa. Janiw anchakarakiti. Ukat ukaw ch'amanchañaspa. Ya, aka rectores saraksnawa, vicerrectores, directores de carrera, ch'amanchapxam. Investigación. Janiwa ancha facilakit investigañaxa, pero janiwa kunas ch'amakirakit. Sarantaskakisnaw. Ukaxa práctica, saber hacer saraktanwa. Jiwasatixa jan lurkañänxa, janiw khitis lurkanit. Ukat jiwasax ch'amanchasiñaw. Ya, aunque jan walsay, ya, qillqantañäni. Ya. Ukhamat yatiqasix. Ukhamat yatiqañäni. Mä yaqhanxa, ya está. Ya, la tercera es vencida, sarakta. Ya está. Uka investigacionanakaxa, jiwasa markasanxa, janirakikiw utjiti. Mä objetivo nayan ukhamarakiwa: publicar artículos científicos a nivel internacional. Ya. Waynanaka, tawaqunaka, yatichirinaka, qillqapxañäni. Me incluyo, nayax ukankaskaraktu. Ya. Libros qillqantaskaraktu. Ya. Cha, tiempokiwa, pachakiwa jan ancha utjiti, mäkit apsusipxañäni. Ullarapxañäni, qillqantapxañäni, Google saraktu, Google saraktanwa, sut, Rubén Hilari, akham qillqantaña, ukan mistsuña, Hugo Vásquez, Google mistsuña saya, aymaranakaxa. Kunats jan mista, kunats jaqinaka, yaqha jaqinakaki ukankaski. Taqpachani, waynanaka, tawaqunaka, qillqapxañäni, este, una plataforma saraksnawa personal, una marca personal saraktanwa, ukanwa jiwasa qillqatanakasaxa ukankañpaw. Ukatwa saskayäta, Google, qillqantañan sutinan. Mistsuñapaw. Janiti mistkanixay, janiw kuntakis, Janis utjksna ukhamaw sapxi, Janis utjksna ukhamaw sapxi. Ukhama, janiw. Say. Ukatwa wali ch'amanch munta waynanakaru, tawaqunakaru, yatichirinakaru, ya, a veces conformismo ukhamar jamakirakiw mantxtanxa. Janiwa yatiqañ munxtanti. ¿Ya? Kunampis jilata Rubén. Ukhampuniskiwa, wali aski amuyunakaw, jilata Hugo, mistsuski. Markachirinaka, chiqpachansa yatiqasipkakiñäni, yatxatasipkakiñäni. Jilata Hugo, inasa tukuy arunakana, qhip qhipa arunakana. Kun yatiñasasa, kun yatichañasasa, jiwaspach apnaqasiñasatakixa, jilata Hugo. Ya. Wali sumaw jiskt'äwimaxa, jilata Rubén, akampiwa yasta tukt'awakirakiñäniwa aka programa CUTV ukhapacha mistusinktan. A ver, nayraqataxa identidad saraksnawa. Jiwaspach uñt'asiñäni. ¿De dónde venimos, a dónde vamos? sarakir. Kawkhatsa juttan. Kawkharus sarañ muntan. Uktix yatiñänixa. Ya está, no, yo soy boliviano, yo soy aymara, yo soy quechua, yo soy guaraní. Ya, uka identidad. Munasiñaxa, autoestima saraktanxa. Janitixa ukanakanïkañänixa. Ukhamakiwa, mäkit yatiqt'arakiñäni. Ya, a ver, yatiqa. Ya, uka identidad sistwa, ¿no es cierto? Nacional. Ya, un proyecto nacional. Ukanakawa wali ch'amanchaña. Ukawa wali yuspagartwa, jilata Rubén, aka programa wali ch'amanchayaski aymar aruta. Ch'amanchayaskakim, jilata Rubén, waliwa aka internet uksatxa uñt'asipkistu. Ya, waynanaka, tawaqunaka, jumanakaxa estudiapxam. Ya, estudiar. Ullarapxam. Yatiqapxam. Kawksatsi. Tataxax sitam. Nayraxa arumakiw estudiapxayät, yatiqapxayät siwa. Patronanakaxa uñch'ukipxan, khitis yatiqa. Ni khitis yatiqañ munapkänti. Jichhaxa internet, libronaka, celular, yasta, libronakax ukankiwa. Cha, ukanakax purinixa, ya, anatañanakakirakiw puxaski uka celular. Waynanakax hasta anatasipki. Free Fire, no sé, kunanaka. Ukanakakiw. YouTube, yast mantap, yast ukanakak uñch'uksipki. Waynanaka, tawaqunaka, ukanakaxa yatiqapxam. Ullapxam. Investigación sarakta. Investiguen. ¿Ya? Kunampicha, jilata Rubén. Ay, kasï puni askatarakta, jilata. Sasina ukhamat watukt'ayaptan, jilanaka, kullakanaka. Quizás, pues, un poco en resumen, jilata Hugo, dirigirnos a la población, digamos, de todo lo que hemos conversado. Muy bien, mi estimado Rubén. Decirles a todo el país, ¿ya?, que la educación es la arma fundamental para que nuestro país salga del subdesarrollo, que entremos a la competencia. Hace rato mencionábamos, ¿por qué no entramos, ¿cierto?, los aymaras, los bolivianos a PISA? Que es un programa, ¿no es cierto?, de evaluación a nivel internacional. Si entramos a esa competencia, los profesores, los estudiantes, seríamos motivados. Pero si no hay ninguna competencia, ya, yo te digo, hermano Rubén, tú, si quieres correr, digamos, ¿no? Atletismo. Si no te preparas, ¿cómo puedes competir? Exacto. Si no tienes estrategias. Entonces, no hay estrategias. Ya, parece que para nosotros estamos bien, digamos. Ya. Desde mi pensamiento yo puedo estar bien. Yo sé matemática, yo sé física, yo sé investigar. Pero si no entramos a competir a nivel internacional, si no, ni siquiera publicamos un artículo científico a nivel internacional, entonces, ¿cómo queremos avanzar? ¿Cómo queremos desarrollar? Entonces, la educación es muy importante y exhorto al Estado boliviano, al Ministerio de Educación, a seguir trabajando. Hay que trabajar en los niños. Hay que trabajar a nivel primario, secundario, superior, alternativa. Hay harto trabajo, hermano Rubén. Harto, harto. Entonces, yo digo y les exhorto, ¿no?, que vayamos, ¿cierto?, a trabajar. ¿Ya? Y les digo, amemos a nuestra patria. Si no amamos, entonces, no creo que corresponda a los puestos que están ustedes ahí. Entonces, el amor a país va a ser muy importante para que nosotros tengamos un proyecto país, no sé, hasta 2050. Cualquier gobierno que entre tiene que cumplir este proyecto. Pero ni siquiera tenemos un proyecto a corto, a mediano, a largo plazo. Qué triste, hermano Rubén, pero hay que seguir, hay que seguir trabajando. No podemos, ¿cierto?, quedarnos manos cruzadas, ¿cierto? Si estamos en algún lugar, trabajen. Para eso estamos elegidos, para eso estamos en los puestos que están, ¿cierto? En el gobierno. Entonces, yo motivo, ¿no es cierto?, a los estudiantes, a los padres de familia, a seguir trabajando, a seguir apoyando a los niños, a los estudiantes. Estarán en vacaciones, pero ustedes mismos, papá, mamá, denle tarea. Trabajen con ellos. Ya, porque esta vacación, no sé, el frío recién va a llegar, fines de junio, julio, ¿no? ¿Qué vamos a hacer? Mira. Y por eso están, UNICEF igual ha protestado, ¿no es cierto? Que se vuelva a clases presenciales, la recomendación. Los profesores mismos, Magisterio Rural está enojado, ¿no es cierto? Es una improvisación del ministerio declarar vacaciones invernales. Hoy mismo estaba escuchando, hermano Rubén, de los dirigentes, ¿no es cierto?, de la ciudad del Alto. Igual, enojados. ¿Por qué vacaciones si los estudiantes, hay algunas unidades educativas que están semipresenciales, están yendo, pero hay algunas unidades educativas que desde la casa están, ¿no es cierto?, pasando clases? ¿Por qué coartar la educación a ellos? Debía continuar. Yo les motivo a los profesores, profesoras. Hay algunos profesores, por ejemplo, año pasado vi, ante la clausura, han seguido trabajando. Ese es vocación. Ese es vocación de trabajo. Pero hay algunos manos cruzadas, feliz, digamos. Su sueldo cada mes, digamos, ¿no? Y hay algunos que están protestando igual, algunos profesionales que no tienen trabajo. Los profesores, mira, su sueldo seguro, dice. Pero hay profesores o profesionales que no lo tienen. Entonces, si es que no quieren trabajar, entonces hay profesionales que quieren trabajar. Entonces, hermano Rubén, hay que ir fortaleciendo nuestro sistema educativo. Sé que tenemos falencias, pero mejoremos cada día. Si no lo hacemos nosotros, ¿quién lo va a hacer? ¿O estamos esperando, no sé, otro gobierno neoliberal? Un milagro, quizás. Un milagro o plagiar otro sistema educativo. No sé, hermano Rubén. Yo les exhorto a nuestras autoridades del ministerio, ¿no?, que pónganse manos a la obra. Vamos trabajando. Poco a poco, no será pronto, tal vez algunos dirán, pero recién estamos 6 meses, ¿no? Pero vayamos trabajando, ¿ya? No será fácil, pero con el trabajo se va a poder lograr que nuestro país vaya avanzando, entremos a competir a nivel internacional. ¿Ya? Entonces, eso sería de manera resumida, hermano Rubén, gracias por la invitación y espero que no sea el primero de hacer este pequeño análisis. No será al 100%, una parte hemos tocado. Entonces, hay diferentes temáticas que podemos ir analizando, que podemos ir conversando y motivando, ¿no es cierto?, a la nueva generación que necesita de nosotros. Muchas gracias, hermano Rubén, por la invitación. Son palabras de jilata, ya obviamente profesional, con doctorado y hasta postdoctorado, de Hugo Vázquez Choque. Jallalla jilanaka, kullakanaka, ay ukhamat jichhüruxa amuykipt'awayaptana, jumanakasa utatpacha amuykipt'asipkäkima, ayllunakatpacha kawkhanakanxa jikxatasipxsta, amuykipapxañanakasakipunirakïspawa, sasinwa tukt'ayawayaptan. Jallalla, jallalla jilanaka, kullakanaka, jallalla jilata Hugo. Jallalla, hermano Rubén.